'Iorana te mau mahiŋo o te kāiŋa, ko au haka 'ou nei 'ā 'i roto i te vaha o te Tahu-tahu. Vaha nei, he vaha e tahi i aŋa ai mo 'a'amu o tātou o ruŋa i te me'e paurō nō o te tātou ha'atere tupuna. O te roa o te vānaŋa, 'i roto i te roa o te 'a'amu, 'i roto i te roa o te hāito haŋa te me'e ta'ato'a, a roto i te roa o te 'a'amu. 'Ite 'ā pa'i kōrua pē nei ē: te 'ori, te tarai, te riu, te 'ūtē, me'e hauha'a, pero 'ai tako'a rō 'ā te hauha'a. 'E he 'a'amu, he mana'u mo mahi atu ki a kōrua. Tā'aku vānaŋa o 'aŋarinā o ruŋa i te ŋā poki 'atariki, o ruŋa i te ŋā poki haŋu potu o te hua'ai. 'Ite 'ā pa'i kōrua pē nei ē: poki 'atariki, poki tapu, poki ra'e, poki mo'a. He aŋa te moa kona mo poki 'atariki, ka tane 'o ka vahine. Pero 'i roto i te tātou ha'atere tupuna, ŋā poki vahine pa'i, me'e pae-pae kē-kē, e riva nō mo aŋa te hatu, te tahu mo te poki vahine, i hau mo te poki tane. Te haŋu potu, ana ai 'ite 'ā kōrua, he haŋu era o te matu'a ko poto-poto 'ā. 'O ira e kī era pē nei ē: māui-ui era te matu'a tane, māui-ui era te matu'a vahine, moe era 'i ruŋa i te ro'i, ko 'ati 'ā, e ko riva te poki 'atariki mo uru, mo oŋa, 'o hiko rō, 'o toke rō i te haŋu o te matu'a. E riva nō mo uru, mo ai e noho rō 'ā te haŋu potu 'i te kao-kao. Porque hai presencia era o te haŋu potu, te haŋu era o te matu'a, ka 'apa hio-hio era, e ko rava'a e te 'atariki mo to'o. ¿He aha te mana o te 'atariki? Ko te me'e era pē nei ē: mate era te matu'a tane, he pū'oko te hua'ai e te poki tane 'atariki. 'E te haŋu potu, ko te vānaŋa era e kī ena pē nei: haka poto-poto 'ā i te haŋu o te matu'a, haŋu potu. 'E ko te 'au hope'a era o te haŋu-haŋu o te matu'a, e ko hōrou ko mate, hai haŋu potu. El último suspiro i kī era pa'i 'i roto i te 'arero rava. 'O ira, me'e hope'a o te faufa'a, ŋā me'e nei mo mahia atu, mo aŋi-aŋi o tātou, mo 'a'amu o tātou ki te tātou ŋā poki. E 'ui-'ui, e rara ki te pāpā rū'au, ki te māmā rū'au, to kōrua te 'a'amu. 'O ŋa-ŋaro te feia pa'ari ki raro i te menemā, kai haka rē hia mai i te rāua 'ono, i te rāua vānaŋa, i te rāua mana'u, e ŋaro rō ena ki oho kahu. Mo mao o te vaha nei, 'ī oho vānaŋa tako'a atu, mahia atu ki a kōrua i te vānaŋa e tahi, mo aŋi-aŋi e kōrua pē nei ē: ta'ato'a me'e e ai rō 'ā tō'ona 'īŋoa, e ai rō 'ā te vānaŋa mo tuhi hia a roto i te tātou 'arero tupuna. Vānaŋa nei he nia-nia. Te me'e he nia-nia, he re'o reka o te poki tane 'o he re'o reka o te poki vahine mo ako o te riu, mo hīmene o te 'ūtē, mo te ta'ato'a me'e. Re'o hope'a o te nehe-nehe, re'o fino i kī era a roto i te 'arero rava. 'O ira te mahia nei e mahia atu ena mo aŋi-aŋi e tātou, ana ai te pa'ari ko rehu-rehu 'ā a roto i te vaha nei, ma'u 'ā a au haka 'ou te paŋaha'a o te vānaŋa, te hauha'a o te tātou vānaŋa, 'e pē ira 'ana ki te tautaŋa 'āpī mo riva, mo aŋi-aŋi tako'a te rāua teperehe. E rara, e 'ui, e haro-haro te 'arero o te tupuna, o te pāpātio, o te māmātia, o te matu'a. 'Ina ko roko ha'ati'a i te feia pa'ari mo ŋaro mai ruŋa i te motu nei, kai va'ai hia ki a kōrua, kōrua o te 'ite. 'E tāpati ena he piri haka 'ou tātou, hai tētahi huru o te vānaŋa, hai tētahi huru o te mana'u, e te mahiŋo ē. 'Iorana tātou, piri haka 'ou rō tātou.